Բարի եկած էք կրկին մեր Տիրոջ տան եւ ներկայութեան մէջ։ Փառք ըլլայ իր սուրբ անուանը։ Հրաշալի երկրպագութիւն ունեցանք, պաշտամունք ունեցանք քիչ առաջ, եւ մենք Տիրոջը խօսքին եւ ներկայութեան մօտեցանք։ Եկէք աղօթքով պատրաստուինք այս առիթին համար։ Շնորհակալ ենք, ով Տէր, այս առիթին համար։ Մեր Աստուածը, մեր Տէրը եւ մեր Փրկիչը։ Առիթն է, ով Տէր, եւ պահն է, որ դուն խօսիս։ Խօսիր, ով Տէր։ Այս առտու մենք բոլորս քու ներկայութեանդ առջեւ ենք, լսելու քեզի, ով Տէր, լսելու քու խօսքդ եւ քու ձայնդ։ Խօսիր, ով Տէր։ Սուրբ Հոգի, հասցուր խօսքդ մեր խորքերը, որպէսզի լսենք, ըմբռնենք, ճաշակենք եւ գործադրենք զանոնք։ Գործէ, ով Տէր, այսօր մեր մէջ։ Օգնէ ծառայիդ, ով Տէր, որ խօսքդ քեզ հրամցնեմ, այնպէս ինչպէս դուն երկնքի մէջ, Տէր, արձակեցիր խօսքդ, որպէսզի չըլլայ թէ աւելցնեմ անոր վրայ, ոչ ալ պակսեցնեմ։ Խօսքը քուկն է, Տէր, խօսիր մեզի։ Յիսուսի անունով։ Ամէն, ալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը, ալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Կ'ուզեմ ձեզի կարդալ հատուած մը, մէկ համար աւելի ճիշտը, որ կը գտնուի Սաղմոս 16-րդ գլխուն մէջ։ Սաղմոս 16, Psalm chapter 16 and verse 11. The second part of the verse 11, երկրորդ մասը 11-րդ համարին, այսպէս կ'ըսէ. Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ «Երեսիդ առջեւ լեցուն ուրախութիւն կայ։ Երեսիդ առջեւ լեցուն ուրախութիւն կայ։ Քու աջ կողմդ միշտ հաճութիւններ կան»։ Աջ կողմդ միշտ հաճութիւններ կան։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամեցէք, սիրելիներ։ Փառք իր սուրբ անուանը, ալէլուիա։ Գիտէք, առաջ որ այս համարին վրայ կեդրոնանամ, կ'ուզեմ ձեզի հետ կիսուիլ ներկայ սերունդին, ներկայ 21-րդ դարու սերունդին մտածելակերպը, կեցուածքը, ապրելակերպը։ Գիտէք, վերջերս, ըսեմ, աս վերջին տասնեակ տարիներուն ընթացքին հոգեբուժեր, հոգեբանական այս field-ին մէջ, մարզին մէջ եղող բժիշկներ, մասնագէտներ, պրոֆեսորներ նկատի առին, ի յայտ բերին, թէ ինչպէս մարդիկ հիւանդութիւնով մը կը տառապին, որ թերեւս այսպէս փակագիծի մէջ հիւանդութիւն բառը չես կրնար գործածել իրեն։ Անունը anhedonia, չեմ գիտեր եթէ լսած էք։ Anhedonia լատիներէն բառ մըն է, որ երկու մասեր կը կրէ, an եւ hedonia։ An բառը կը նշանակէ կորսնցնել։ An բառը կը նշանակէ կորսնցնել։ Hedonia բառը կը նշանակէ հաճութիւն, ուրախութիւն։ Anhedonia, երբ միասին կը միացնես, այդ բարդ բառը մէկ բառ կ'ընես, կը նշանակէ կորսնցնել այն հաճոյքը, այն ուրախութիւնը, որ մարդ ունի։ Եւ երբ մարդ մը իր ուրախութիւնը եւ իր հաճութիւնը կը կորսնցնէ, ամենէն դիւրին վերլուծումը, որ կրնայ ըսել, որ ես ձանձրացայ։ Կեանքը ինծի ձանձրացուցիչ է։ Լսեր էք ձեր շուրջէն մանուկներ, պատանիներ, երիտասարդ, երիտասարդուհիներ, որոնք կ'ըսեն, «Օ, ձանձրացուցիչ է, յա, ձանձրացայ այս կեանքի մեթոդէն»։ Ամէն օր նոյն բանը։ Երեխան, մանուկը, պատանին դպրոց, օ, ձանձրացայ դպրոց երթալէն, յա։ Ամէն օր դաս, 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 դաս։ Գործի գացողը, համալսարան գացողը իր տեսակին մէջ, գործի սկսող դեռ քանի մը տարի անցնի չանցնի, կը սկսի մտածելու retire-ի մասին, երբ retire պիտի ըլլամ։ Դեռ գործին 5 տարի չեղաւ սկսելուն, retire-ի մասին կը սկսի մտածելու, արդեօք երբ retire պիտի ըլլամ։ Ես չեմ մտածեր, 61 տարեկան եղայ, 25 տարեկանը կը մտածէ, երբ retire պիտի ըլլայ։ Կը տեսնես մարդիկ իրենց կեանքէն կը զզուին, նոյնիսկ բաներ կան, որ երբ ձեռք ձգես, կեանքիդ մէջ ունենաս, անիկա քեզի այսպէս նոր excitement կը բերէ։ Երբ ատիկա ձեռքդ ունենաս եւ սկսիս գործածելու, կարճ ժամանակ վերջ կը տեսնես, որ այդ հաճութիւնը, այդ ուրախութիւնը կրկին կը կորսնցնես։ Ես կը յիշեմ, երբ զաւակներս երեխայ էին, Սագոն, Նարեկը, եւ գործով Եւրոպա կ'երթայի, Ֆրանսա կ'երթայի, այն ատեն առաջին PlayStation-ը, այն ատեն թիւ չկար, PlayStation կ'ըսէին, 1, 2, 3, հիմա թիւը կարծեմ 5-ի հասեր է, 5։ Այն ատեն դեռ առաջինը։ Հազիւ ես պիտի երթայի, եկան ականջիս հասցուցին, ըսին, որ «Պապա, ասանկ գործիք մը ելեր է», անշուշտ Սուրիա չկար։ «Եթէ մեզի կրնաս առնել, մեզի կրնաս բերել»։ Գացի, տեսայ հոն տեղը եւ ալ տեսայ, որ դրուած է, կը ծախեն, աժան ալ չէր, առի բերի։ Կը յիշեմ՝ ինչչափ հաճութիւն եւ ուրախութիւն էր, երբ գործիքը առին։ Ես հազիւ տունէն ներս մտայ, ինծի փաթթուելու, պայուսակներս սկսան հետս ներս մտցնելու։ Պայուսակներուն աւելի ուրախ էին, քան պապայով, որովհետեւ գիտէին՝ պայուսակին մէջ եւ իրենց ուրախութիւնը տեսայ, երբ այդ խաղը սկսան խաղալու։ Բայց ժամանակ մը վերջ, երբ որ PS2-ն ելաւ, առաջինը այլեւս նոյն excitement-ը չէր ձգեր։ Հիմա հարցնեմ, ո՞ր երեխային PlayStation-ը տաս նէ, թիւ 1-ը, կ'ուրախանայ, որովհետեւ հինգերորդ version-ը ելաւ։ Անոր համար աշխարհը ի՞նչ կ'ընէ, որպէսզի մարդիկ իրենց այդ զզուանքի, այդ boring կեանքէն դուրս հանէ, կը սկսին նոր գործիքներ հանել, նոր device-ներ։ Գիտէք, այս mobile-ը, որ մենք մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, ամէն տարի Apple-ը մէկ հատ կը հանէ, Samsung-ը մէկ հատ կը հանէ, չինական brand-ները մէկական հատ, չեմ գիտեր քանի տեսակ չինական mobile-ներ կան։ Անցեալները կը լսէի, գիտէ՞ք ինչ ըսին։ Ամէն 9 ժամը մէկ, ամէն 9 ժամը որ կ'անցնի, այն գործիքը, որ ձեռքիդ մէջն է, արդէն հին է։ Ամէն 9 ժամը մէկ նոր գիւտ մը կը գտնեն։ Անշուշտ ամէն 9 ժամը մէկ նոր mobile չեն հրատարակեր, կը հաւաքեն այդ նոր գիւտերը, քով քովի կը բերեն եւ տարին մէկ բոլորը միասին կը զետեղեն եւ նոր գործիք մը կը հանեն։ So այն գործիքը, որ հիմա Apple 17-ն, որ ձեռքիդ մէջն ես, որ ըսիր, որ «Wow, ամենէն նոր ունիմ», արդէն հիմա հին է։ Արդէն հին է։ Ինչո՞ւ համար այս գործիքը կը նորոգուի, ամէն տարի նորը կը հանեն, նորը կը շինեն, որպէսզի քեզ միշտ հաճութեան մէջ ձգեն, քեզ ուրախութեան մէջ ձգեն, բայց եւ այնպէս հազիւ կ'առնես, մէկ օր, երկու օր, մէկ շաբաթ, նոյն այդ ձանձրացուցիչ վիճակի մէջ կը մտնես։ Այլեւս քեզի չգոհացներ։ Գիտէ՞ք ինչու համար այս բոլորը կ'ըսեմ, որովհետեւ մարդկութեան վիճակը, մեծամասնութիւնը այսպիսի վիճակի մէջ է։ Կը փնտռեն բան մը, որ կարենայ իրենց կեանքը գունաւորէ, իրենց կեանքը ուրախութիւնով եւ հաճոյքով։ Ամէն մէկը մէկ բանի մէջ կը փնտռէ։ Բայց եւ այնպէս օր մը կու գայ, երբ ինքը շատ ընկերային է, շատ social կեանք ունի, ընկերներ, ընկերուհիներ ունի եւ անոնց հետ ամենէն լաւ ժամանակը կ'անցնէր, յանկարծ կը պատահի, որ կը տեսնես, որ այլեւս դուն ուրախ չես այդ քու ընկերներուդ եւ այդ քու շրջանակիդ մէջ։ Երաժշտութեան մը, երաժշտութիւն մը կայ, որ անիկա շատ կը սիրես։ Երգ մը ի յայտ կու գայ, նոր երգ մը կ'ելլէ, եւ թերեւս այնքան կը սիրես, որ օրը 20 անգամ կը լսես։ Եւ օրը 20 անգամ լսելով մէկտեղ չես ձանձրանար։ Բայց երբ օրերը կ'անցնին, շաբաթները կ'անցնին, ամիսները կ'անցնին, կը տեսնես, որ այդ երգը այլեւս նոյն հետաքրքրութիւնը քեզի չստեղծեր։ Յանկարծ նոր ուրիշ երգ մը կ'ելլէ եւ ուղղութիւնդ այդ նոր երգին կ'երթայ։ Այդ հին երգը, որ քեզի այնքան հաճութիւն պատճառեր էր, հիմա նոյնը չէ։ Գիտէ՞ք աւելի հետաքրքրականը ինչ է։ Մարդիկ, բոլոր մարդկութիւնը մէկ բանի ետեւէ կը վազէ՝ դրամի ետեւէն։ Ամէն մարդ դրամի ետեւէ կը վազէ։ Ամէն մարդ նիւթական շահելու, նիւթական ունենալու, հարստանալու, տունի տեղ տուն, երկրորդ տունը, երրորդ property-ն, հարստութիւն ունենայ, լաւագոյն օթոներ ունենայ, ամէն բան լաւ ըլլայ։ Ասոր մասին կը վազեն։ Երիտասարդ մը կար, որ անցեալները հետը կը խօսէի, որ երկար ժամանակէ ի վեր կը ճանչնամ իրեն, եւ առաջին օրէն, երբ կը խօսէր ինծի հետ, գործի տագնապ ունէր, գործ կը փնտռէր, գործի կարիք ունիմ, կ'ըսէր, լաւ գործ մը ունենամ, լաւ գործ մը ունենամ։ Եւ այս տղուն համար աղօթեցի, եւ այս տղուն համար Տէրոջ օրհնութիւնը խնդրեցի, կ'ըսէր՝ լաւ գործ ունենամ եւ լաւ դիրք ունենամ, career-ս լաւ ըլլայ, աստիճանս լաւ ըլլայ։ Եւ ձեզի ըսեմ, տարիներու ընթացքին այս տղան աշխատասէր էր, շատ լաւ աշխատեցաւ, ամէն բան ըրաւ եւ հասաւ այն տեղը, որ լաւ գործ ունի հիմա եւ լաւ պաշտօնի վրայ է։ Եւ անցեալները հետը կը խօսէի, ըսի, որ ի՞նչ է կացութիւնդ։ Ըսաւ, որ գիտես, ըսաւ, ամէն բան կը փնտռէի, որ լաւագոյնը ունենամ, եւ հիմա, ըսաւ, էքսթրա ժամեր ալ կ'աշխատիմ եւ շատ ժամանակ կ'աշխատիմ, այնպէս որ ժամ չունիմ ուրիշ բանի։ Ըսի, բայց լաւ չէ՞, ըսի, որ այս հարցում իրեն, լաւ չէ՞, ըսի, որ bank account-դ դրամ կը լեցուի, դրամ save կ'ընես։ Գիտէ՞ք ինչ պատասխանեց։ Ըսաւ՝ առաջին տարին գրաւիչ էր, երբ տեսայ bank account-ս բարձրացաւ, շատցաւ, բայց հիմա ոչ։ Հիմա ինծի չի գրաւեր անիկա, ըսաւ։ Հիմա ինծի մէկ բան կը գրաւէ, ինչպէս կրնամ ետ իմ նորմալ կեանքիս, սովորական կեանքիս, 8-9 ժամ աշխատանքի կեանքիս դառնալու։ Միշտ մարդուն փափաքը չի լեցուիր, այնպէս որ մարդուն մէջ ծարաւ մը կայ, փափաք մը կայ, որ կը փնտռէ աւելին, աւելին։ Իրականութեան մէջ երբեք չի կրնար այս աշխարհ եւ այս աշխարհի տուածները քեզ գոհ պահել։ Ինչ ալ ձեռք ձգես, ամենէն լաւ holiday-ին երթաս, ամենէն լաւ cruise-ին մասնակցիս, 10 օր, 15 օր կ'երթաս, լաւ ժամանակ կ'անցնես, լաւ երկիրներ կը տեսնես, երբ կու գաս տուն, կը վերադառնաս, գործիդ կը վերադառնաս, ամէն բան ետ սովորական, թերեւս այսպէս ըսեմ, ձանձրացուցիչ կ'ըլլայ։ Ինչո՞ւ ձանձրացուցիչ է կեանքը։ Ինչո՞ւ համար մարդիկ կը ձանձրանան։ Ինչո՞ւ համար։ Կ'ուզեմ ասոր մասին խօսիլ։ Գիտէք, սիրելիներ, այն technology-ն, որ մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, շատ կարեւոր է եւ շատ, գիտէք, գիտնական մը ինչ ըսաւ. technology-ն մարդկութեան համար յառաջդիմութիւն է, յառաջդիմութիւն է, բայց մեր մտքերը կ'առեւանգէ։ Մտքերը կ'առեւանգէ ըսել ինչ ըսել կ'ուզեմ, գիտե՞ս, մեր մտքերուն վրայ կը յարձակին եւ control կ'ընեն։ Երբ այդ device-ները, որ մենք մեր ձեռքերուն մէջ ունինք, եւ կը տեսնես այսօր ամէն մարդ device մը ունի։ Կա՞յ մէկը, որ iPhone կամ Samsung կամ այլ գործիք չունի աշխարհի վրայ։ Այս օրերուն երեխաները իսկ սկսած են այդ մէկը ունենալու։ Ծնողներ կ'առնեն ապահովութեան համար, որ յանկարծ կորսուելու պարագային կարենան իրարու հետ կապի մէջ մնալ։ Ամէն մարդ այդ կապը ստեղծած է։ Գիտէք, երբ որ մարդիկ կ'ուզեն իրենց, ըսենք, առանձնութիւնը, զզուանքը լուծել, ինչի՞ կը դիմեն, գիտէ՞ք։ Այդ device-ներուն։ Device-ը, որովհետեւ իր առջեւը գտնուող անձ մըն է, կամ անձեր են, որոնք միշտ իրենց հետ կը խօսի։ Ամէն վայրկեան քեզի տալիք մը ունի, քեզի ըսելիք մը ունի, քեզի հրամցնելիք մը ունի, քեզի բան մը կայ, որ ցոյց կու տայ։ Եւ դուն կը տեսնես, քեզի միշտ խօսակցութեան եւ կապի մէջ կը պահէ։ Եւ երբ որ դուն այդ հաղորդակցութեան մէջ ես այդ device-ին հետ, օրը կու գայ, որ քեզ չպիտի գոհացնէ, յանկարծ մէկ հատ նորը կու գայ, եւ նորին մէջ նոր գիւտ մը կայ։ Խաղերը, որ այսօր, game-երը, որ այսօր կան, գիտէք, որքան երիտասարդութիւն, պատանեկութիւն այդ game-երուն մոլի դարձած են, ուղղակի կ'ըսեմ, մոլի դարձած են։ Պատանիներ, երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ ուղղակի addicted են այդ խաղերուն։ Ժամ չէ, ժամեր կը նստին, իրարու հետ կը խաղան։ Եւ յանկարծ այդ խաղը խաղալնէն վերջ մէկը կը տեսնեն ուրիշ նոր game մը դուրս եկած է եւ կ'երթան եւ անիկա կ'առնեն եւ կը սկսին անոր հետ խաղալու։ Իրենց հետ խօսող մը, իրենց հետ յարաբերող մէկը կայ այդ մոբայլին մէջ։ Մարդիկ չեն ուզեր մինակ մնալ, որովհետեւ մինակութիւնը կրնայ զզուանք ըլլալ, կրնայ ձանձրացուցիչ ըլլալ։ Մինակութիւնը, մարդ կը փորձէ մինակութենէն հեռու մնալ, անպայման կ'ուզէ կապի մէջ ըլլալ, հաղորդակցութեան մէջ ըլլալ։ Եւ անոր համար, ինչ բանի ալ դիմէ, ինչ բան ալ ձեռք ձգէ, այդ պահուն իրեն համար հաճութիւն է, ուրախութիւն է, բայց քիչ ետքը անիկա իրեն համար զզուանք, ձանձրացուցիչ է։ Զզուանք եւ ձանձրացուցիչ է։ Գիտէք, Steven Spielberg, այս մարդը տարիներ առաջ, Jurassic Park movie-ն դիտած էք, չէ՞։ Դիտած էք։ Մի քանի էպիզոդներով ելաւ։ Երբ առաջին անգամ, երբ այս մարդը այս movie-ն հանեցին, եկան եւ իրեն հարցուցին եւ ըսին. «Ինչո՞ւ համար այսպիսի movie մը հանեցիր»։ Գիտէք movie-ն ինչ է, dinosaur-ները, բարիները կը հանեն, վերջը կը չարանան, չարերը կու գան, կը սկսին բարիներուն ուտելուն, մարդոց վտանգ հասցնելու, այսպիսի երեւակայական բան մըն է, որովհետեւ սա մարդիկ, երբ որ իրենց ճշմարտութիւնը կը հրամցնես, մարդիկ excited չեն։ Կ'ուզեն երեւակայական, կ'ուզեն հեքիաթական, որոնց մէջ միշտ սուտերով լեցուն երեւակայական բաներ կան։ Երբ այսպիսի բան կը հրամցնես, մարդիկ աւելի հետաքրքրուած են, որովհետեւ առօրեայ կեանքի դէպքերը իրենց համար ձանձրացուցիչ է, զզուեցուցիչ է, կ'ուզեն երեւակայական աշխարհի մէջ մտնել։ Հոս կը հասնի, երբ մարդու մը ակնկալութիւնը այս աշխարհի մէջ նիւթական, ֆիզիքական, device-ներ, գործիքներ, technology-ին վրայ հիմնուած է։ Մարդը հոս կը հասնի։ Եւ ձեզի ըսեմ, մարդոց մէջ, այս մարդկութեան մէջ, որ կը հասնին ձանձրանալու եւ զզուանքի, նոյնիսկ անոնց մէջ փոքրամասնութիւն մը կայ, որ կ'ըսէ. «Այս կեանքը իմաստ եւ արժէք չունի» եւ անձնասպանութեան կ'երթայ։ Եթէ կեանքը այս է, այսքան զզուեցուցիչ է, այսքան ձանձրացուցիչ է, ես չեմ ուզեր այս կեանքը շարունակել։ Կը տեսնես երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, նոյնիսկ լաւ դիրքի վրայ են։ Մենք երբ որ Քորեա գացինք այս տարի, լսեցի այնտեղ ամենէն popular երգիչները, երիտասարդ երգիչները, երգչուհիները եւ դերասաններ, դերասանուհիները, երիտասարդ, 25 տարեկան, ամենէն վեհ, ամենէն բարձր մակարդակի վրայ է, անձնասպան կ'ըլլան, կը մեռնին կոր։ Որովհետեւ կը տեսնեն, որ կեանքի մէջ բան մը կայ, որ այդ բոլորը, որ հրամցուած է, չի կրնար լեցնել այն ինչ որ իր մէջը պէտք ունի։ Երիտասարդ, երիտասարդուհիներ։ Անոր համար ներկայ սերունդին մեծագոյն վախը, մեծագոյն վախը, սիրելիներ, հիւանդութիւնը չէ, մահը չէ, առանձին մնալն է, որը կը յոգնեցնէ, կը զզուեցնէ, առանձին մնալն է։ Եւ այս երեւոյթը ո՞վ հրամցուց, գիտե՞ս, այս աշխարհին, որպէսզի քեզ զբաղ պահէ։ Այս աշխարհի իշխան եղող Սատանան, խաւարի որդին, քեզ միշտ կապի մէջ պահելու, որպէսզի դուն գիտնաս, որ դուն յարաբերութեան մէջ ես, դուն մինակ չես։ Գիտէ՞ք, Աստուած ասոր փոխարէնը ինչ կ'ըսէ։ Հանդարտ կեցիր։ Հանդարտ կեցիր, լուռ կեցիր։ Քիչ առաջ մոբայլները, քիչ առաջ այդ էլեկտրոնիկ դիվայսները քեզ կը պահեն յարաբերութեան մէջ։ Երբ որ կը բանաս, մէկ հոգի չէ, հինգ հոգի չէ, 100 հոգի ներս կու գայ քու կեանքէդ ներս, 100 հոգի քեզի կը հանդիպի, ամէն մէկը բան մը կը հրամցնէ։ Ամէն մէկը բան մը կ'ըսէ, մէկը երգ մը կ'երգէ, միւսը պատմութիւն մը կը պատմէ, միւսը անեկդոտ մը կ'ըսէ, միւսը կ'ելլէ իր մերկ մարմինը քեզի կը ցցնէ, բան մը քեզի կը հրամցնէ, որ քեզի կապի մէջ պահէ։ Եւ ասոնց բոլորին հետ մէկտեղ տակաւին կը զգաս, որ քու մէջը պարապութիւն կայ եւ կ'ըսես, կեանքը զզուեցուցիչ է, յա։ Գիտէք, Միջին Արեւելքի մէջ ապրողները, որոնք, գիտէք, աղքատիկ մթնոլորտի մէջ կ'ապրին, ամէն ինչ շատ հասարակ է, շատ պարզ է, մէկ բան կը մտածեն, մեծամասնութիւնը, ինչպէս կրնանք այս երկիրէն ելլել եւ երթանք յառաջացած երկիր մը, Ամերիկա մը, Եւրոպա մը, Օստրալիա մը, Քանատա մը, օրինակի համար։ Երբ կը փոխադրուին, կու գան հոս, Ամերիկա կ'երթան, Եւրոպա կ'երթան, մի քանի ամիս վերջ, հոս ալ նոյնն է եղեր, հոս ալ զզուեցուցիչ է։ Ուրեմն երկիրը, քաղաքը չէ։ Բան մը կայ, որ քու ներսդ է, որ անբաւարարուած ես, չես բաւարարուիր, չես կրնար առնել այն կարիքը, յագեցումը, որ պէտք է ունենաս։ Եւ ես քեզի ըսեմ, այսօր համար մը կարդացի, չեմ գիտեր ովքեր ուշադրութիւն ըրաւ։ Սաղմոս 16, 16, 11-րդ համարը։ Աստուած իր անձին համար, Դաւիթ թագաւորը Աստուծոյ համար այսպէս կ'ըսէ. «Քու երեսիդ առջեւ ուրախութիւն կայ»։ Տէրոջը երեսին առջեւ ուրախութիւն կայ։ Քու աջ կողմդ հաճութիւն կը բնակի։ Ուրախութիւն եւ հաճութիւն։ Սա երկու բաներն է, որ այս աշխարհի մէջ գտնուող ամէն իւրաքանչիւր մարդ կը փնտռէ եւ կ'ուզէ ձեռք ձգել։ Ուրախութիւնը եւ հաճութիւնը։ Ամէն բան կը փորձենք, ամէն միջոց կը դիմենք, ինչ որ կայ։ Մենք կը կարծենք, որ եթէ հաշիւիդ մէջ 1 միլիոն դոլար ունենաս, այսպէս, հաշիւիդ մէջ 1 միլիոն saving ունենաս, անիկա քեզի համար ամէն տեսակ ուրախութիւն կու տայ։ Գացէք մեծահարուստներուն հարցուցէք։ Իրենց կեանքի մէջ գտնուող դժուարութիւնները սկսած է, երբ այդ 1 միլիոնը, 5 միլիոնը, 10 միլիոնը save ըրած են։ Աւելի տագնապալի եւ աւելի առանձին զգացած են, քան այն ատեն, որ այդ գումարը չունէին իրենց հաշիւին մէջ։ Չարը կը հրամցնէ ամէն բան։ Ոմանց համար հաճոյքն է, ֆիզիքական, մարմնական յագեցումներն են, աչքի երեւցածները, մարմնի ցանկութիւնները, ապօրինի կեանքը, սիրային ապօրինի յարաբերութիւնները, ասոնք երբ որ կ'ունենաս, կը նշանակէ, որ դուն ամէն բան կ'ունենաս։ Կը կարծէ, որ իր ուրախութիւնը, հաճութիւնը պիտի ամբողջանայ։ Յանկարծ միւս առտու կ'արթննայ, երբ ամէն ինչ վերջացած է, մէյ մը կը նայի գլուխը ցաւ կայ, կը նայի գրպանը պարպուած է։ Կ'ըսէ՝ նոյնը չէ։ Գիտէք, սիրելիներ, ես այս նիւթը, որ կը խօսիմ ձեզի, իմ մտահոգութիւնս աշխարհի մէջ գտնուող մարդիկն են, այո, բայց աւելի իմ մտահոգութիւնս ո՞վ է, գիտէ՞ք։ Դուք էք, որպէս եկեղեցի։ Ինծի համար աւելի մեծ նիւթ էք դուք, քան թէ աշխարհի մէջ եղողները։ Մեր աղօթքն է, որ աշխարհի մէջ գտնուող ամէն մարդ Քրիստոսի աւետարանին բարի լուրը լսէ եւ դարձի գայ։ Բայց որովհետեւ դուք հոս էք եւ Աստուծոյ խօսքը կը լսէք, ինծի համար ամենէն մեծ մտահոգութիւնը սա է, թէ արդեօք, արդեօք այն ինչ որ մարդիկ փորձառութիւնը ունին ձանձրացուցիչ կեանքի մը իրենց առօրեային մէջ, կը զզուին իրենց առօրեայէն, նոյնը կը պատահի՞ հաւատացեալներուն կեանքին մէջ։ Նոյնը կը պատահի քու կեանքիդ մէջ։ Կրնայ ըլլալ որ օր մը կու գայ, ժամ մը կու գայ, որ դուն ալ կ'ըսես որ օ, ձանձրացայ, այլեւս համ չկայ այս կեանքին մէջ որ ես կ'ապրիմ։ Ինծի համար ամենէն մեծ մտահոգութիւն այս է, որովհետեւ այս, ըսենք, մթնոլորտը, այս իրավիճակը, ցաւօք սրտի կ'ըսեմ, աշխարհէն եկաւ եւ քրիստոնէութեան մէջն ալ մտաւ։ Քրիստոնէութեան մէջ մտաւ, եկեղեցիէն ներս մտաւ եւ հաւատացեալներուն կեանքին ներս մտաւ։ Այսօր շատ մը հաւատացեալներ իրենց ապրած կեանքէն համ չեն առներ։ Չեմ գիտեր եթէ անոնցմէ մէկը դուն ես։ Համ չես առներ, կ'ըսեմ, այն իմաստով որ, սիրելի եղբայրս եւ քոյրս, քու կեանքիդ մէջ չկայ այն խօսքը որ դուն կը կարդաս եւ ամէն կիրակի կը լսես, որ երբ դուն առօրեայիդ կ'երթաս, այս խօսքը քու կեանքիդ մէջ հետդ կ'երթայ։ Եւ այս խօսքը քու կեանքիդ մէջ կը գործէ այնպէս ինչպէս որ գրուած է հաւատացեալներուն կեանքին մէջ, առաքեալներուն կեանքին մէջ։ Այնպէս ինչպէս որ հրաշքներ եւ նշաններ ըրաւ Պետրոսի, Պօղոսի եւ Յակոբոսի միջոցաւ, Յովհաննէսի միջոցաւ, այն իմաստով որ ինչպէս քու կեանքիդ մէջ պտուղ եւ պտղաբերութիւն ըլլայ։ Գիտէք, սիրելիներ, ամենէն վտանգաւոր իրավիճակը քրիստոնէական կեանքին մէջ գաղջ վիճակն է։ Երբ որ կը կարդանք Յայտնութեան գրքին երրորդ գլուխը, հրեշտակը Լաւոդիկէի եկեղեցիին պատգամ տուած ատենը կ'ըսէ. «Երանի թէ պաղ ըլլայիր կամ տաք, դուն որ գաղջ ես»։ Գաղջը ոչ տաքն է, ոչ պաղն է։ Անկեղծ ըլլալու համար ոչ մէկ բան կրնամ խմել եւ ուտել, երբ գաղջ է։ Մարալին հետ յաճախ զրոյց կ'ընեմ, առտու երբ որ քաֆէ կ'ընեմ, կ'ըսեմ. «Կրակի պէս թող ըլլայ, վրայէն մուխ թող ելլէ»։ Երբ որ կ'երթամ կ'ապսպրեմ քաֆէ, քանի անգամ ըսի extra hot, չի հասկցան։ Սկսայ իրեն ըսելու որ երբ որ խմեմ, լեզուս այրի։ I wanna burn my tongue. Please. Գաղջը չեմ կրնար խմել։ Յիսուս ըսաւ գաղջ կեանքին համար։ Գիտէք, ասիկա ամենէն վտանգաւոր խօսքերէն մէկն է որ Սուրբ Գիրքին մէջ կայ։ Գիտէք ինչ ըսաւ։ «Քեզ դուրս հանելու, քեզ դուրս դարձնելու վրայ եմ»։ Երբ կ'ըսես որ իմ կեանքս, հիմա երբ որ քեզի ըսեմ որ դուն մարմնաւոր հաւատացեալ ես, ա, չէ, կ'ըսես։ Գիտէք, Սուրբ Գիրքը կը խօսի գաղջ կեանքի մասին, կը խօսի մարմնաւոր կեանքի մասին, մարմնաւոր հաւատացեալի մասին, եւ նաեւ կը խօսի անպտուղ կեանքի մասին։ Եթէ քեզի հարցնեմ թէ քու կեանքդ գաղջ է, կրնաս ըսել չէ։ Եւ ես չեմ կրնար փաստել քեզի, ըսելու որ ոչ, քու կեանքդ գաղջ է։ Ոչ ալ եթէ հարցնեմ թէ դուն մարմնաւոր հաւատացեալ ես, կ'ըսես. «Չէ, ես մարմնաւոր հաւատացեալ չեմ»։ Բայց քեզի այս հարցումը հարցնեմ. կեանքիդ մէջ պտուղ ունի՞ս, հոգեւոր պտուղ ունի՞ս։ Մի արժեւորեր ինքզինքդ, երբ որ այս հարցումը կը հարցնես, մարմնաւոր եմ կամ գաղջ եմ, հարցուր թէ պտուղ ունի՞ս կեանքիդ մէջ։ Գիտէք, երբ որ մենք կը կարդանք Յովհաննու 15-րդ գլուխը, որթատունկի մասին կը խօսի։ Գիտէք, հոնտեղը չորս տեսակ պտուղներու մասին կը խօսի։ Առաջինը կ'ըսէ որ այն ճիւղը որ պտուղ չի բերեր, այն ճիւղը որ պտուղ չի բերեր, երկրորդ կ'ըսէ պտուղ կը բերէ, երրորդ կ'ըսէ աւելի պտուղ կը բերէ, եւ չորրորդ կ'ըսէ շատ պտուղ կը բերէ։ Չորս տեսակ պտղաբերութեան եղանակ կան, իսկ առաջինը պտուղ չունենալն է։ Հարցումը սա է. պտուղ կա՞յ կեանքիդ մէջ։ Կրնա՞ս ըսել որ իմ կեանքիս մէջ պտուղ կայ։ Քեզի այս մէկը ըսեմ. եթէ քու կեանքիդ մէջ հոգեւոր պտուղ կայ, քու կեանքդ երբեք ձանձրացուցիչ չըլլար։ Երբեք։ Եթէ քու հոգեւոր կեանքիդ մէջ խօսքը քեզի հետ ապրող, քեզի հետ քալող, դպրոց երբ որ կ'երթաս խօսքը հետդ կ'երթայ, գործի կ'երթաս խօսքը հետդ կ'երթայ, շրջանակի մէջ կը գտնուիս, ազգականներուդ մէջ խօսքը հետդ կ'երթայ, դուն երբեք չես զզուիր։ Խօսքին հրաշքները կան, խօսքին նշաններն ու սքանչելիքները կան, խօսքին զօրութիւնը կայ, որ քու կեանքիդ մէջն է։ Եւ այդ խօսքին զօրութիւնը քու կեանքիդ մէջ պտուղ կը բերէ։ Թերեւս հիմա ըսես, ինչպէ՞ս, ի՞նչ պտուղ։ Քեզի հարցում հարցնեմ։ Այս անցած շաբաթ որո՞ւ վկայեցիր։ Որո՞ւ համար աղօթեցիր եւ ըսիր, երթամ այս անձին Յիսուսի մասին խօսիմ։ Ի՞նչ ներքին մղում ունեցար Սուրբ Հոգիէն առաջնորդուած, որ երթաս այդ անձին համար, ըսես, որ ես եկած եմ քեզի համար աղօթելու, ես եկած եմ քեզի համար Տէրոջ առջեւ կենալու, քու հիւանդութեանդ համար քեզի աղօթելու։ Ի՞նչ պտուղ ունեցար անցեալ շաբաթ։ Չեմ խօսիր մէկ օրուայ, երկու օրուայ, մէկ շաբթուայ ընթացքին։ Երբ որ կեանքիդ մէջ պտուղ չկայ, վտանգի մէջ ես։ Աստուած կ'ուզէ գործածել բոլոր անոնք, որոնց տաճարին մէջ Տէրոջը Հոգիին ներկայութիւնը կայ։ Գիտես, քու կեանքիդ մէջ այս կարեւոր բանը պիտի ըսեմ, հաճիս ուշադրութիւն ըրէ, please։ Չի կրնար քու կեանքիդ մէջ բնակիլ թէ մեղքը եւ թէ աղօթքը։ Չի կրնար ըլլալ։ Թէ մեղք եւ թէ աղօթք չի կրնար ըլլալ։ Կամ աղօթքը մեղքին պիտի ճնշէ եւ նուաճէ, վրան control պիտի ընէ, կամ ալ մեղքը աղօթքը պիտի խեղդէ։ Երկու հատը միասին չեն կրնար ըլլալ։ Կամ Աստուծոյ խօսքը քու սրտիդ մէջ մեղքին վրայ յաղթութիւն պիտի տանի քեզի, կամ ալ մեղքը Աստուծոյ խօսքը քու մտքէդ պիտի կողոպտէ եւ գողնայ, ինչպէս թռչունները եկան եւ կերան զանիկա։ Չի կրնար մեղքը եւ Աստուծոյ խօսքը եւ Տէրոջը ներկայութիւնը, աղօթքի ներկայութիւնը նոյն մարմնիդ մէջ, նոյն էութեանդ մէջ բնակիլ։ Չի կրնար ըլլալ։ Մէկը միւսին պիտի յաղթէ։ Այն ինչ որ քու կեանքիդ մէջ Յիսուս մատնանշեց Պօղոս առաքեալի միջոցաւ, Աստուծոյ տաճարն է, ոչ թէ մեղքի տաճար։ Դուն մեհեան մը չես չարին զոհեր մատուցանելու համար, դուն տաճար ես Սուրբ Հոգիին։ Եւ այդ Սուրբ Հոգիին մէջ աղօթքի, նայեցէք, թերեւս երբ որ կ'ըսեմ մեղքը, երբ որ կայ, քու աղօթքը կը խեղդէ, ինչի՞ մասին կ'ըսեմ, գիտէք։ Հիմա թերեւս ըսես, որ «Օ, չէ, ես կ'աղօթեմ»։ Չեմ ըսեր աղօթքիդ մասին, կը խօսիմ աղօթքիդ հոգիին մասին։ Աղօթքի հոգին ի՞նչ է, գիտէք, այն կենդանի եւ ճշմարիտ յարաբերութիւնն է, որ դուն իր ներկայութեան մէջ կը կենաս եւ կը սկսիս տեսնելու, որ իր երեսին առջեւ ուրախութիւն կայ, իր աջ կողմը հաճութիւն կը բնակի։ Ասոր մասին կ'ըսեմ։ Այն պահուն բաւարարուած դուրս կ'ելլես իր ներկայութեան մէջ եւ device-դ կ'ուզես նէ iPhone 1-ը թող ըլլայ, iPhone 2-ն թող ըլլայ, you don't care։ You don't care։ Որովհետեւ, գիտէք, սիրելիներ, երբ որ դուն Տէրոջը ներկայութեան մէջ ես եւ այդ աղօթքի յարաբերութիւնը կայ, անիկա քեզ Տէրոջ երեսին առջեւ, Տէրոջը երեսը տեսնելու, իր փառքէն փառք ստանալու, իր ուրախութենէն ուրախութիւն կը ստանաս։ Բոլոր զզուանքը կեանքիդ լուծումը ան է։ Սիրելի պատանիներ, երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, սա խրատը ձեզի է։ Ուր եւ ինչ բանի մէջ որ փնտռել ուզէք եւ գտնել ուզէք այդ ուրախութիւնը, այդ հաճութիւնը, որ կը կարծէք ձեր մտքին մէջն է, մեծնանք, լաւ գործի տէր ըլլանք, լաւ ընկեր մը, ընկերուհի մը ունենանք, հետը ամուսնանանք, լաւ, հարուստ թող ըլլայ, քիչ մը ասպէս լաւ կեանք ունենանք։ Ասոնք բոլորը լաւ փափաքներ են, Աստուած օրհնէ, աղօթեցէք անոնց համար, որ սուրբ ընթացքով ունենաք, բայց եթէ քու բոլոր իտէալդ, քու բոլոր երազանքդ անոնց վրայ հիմնած ես, օր մը կը տեսնես, որ անի չէ։ Ամէն բանի մէջ բաւարարութիւնը Տէրը կու տայ։ Իր երեսին առջեւ ուրախութիւն կայ։ Երբ որ իր ներկայութեան մէջ կը գտնուիս, այն ատեն ուրախութիւն կայ։ Երբ որ մեղքը կեանքիդ մէջն է եւ քու աղօթքդ կը խեղդէ, ըսի, աղօթքիդ հոգին կը խեղդէ։ Աղօթքիդ մէջ կենդանի յարաբերութիւնդ կը խեղդէ, աղօթքը կը մնայ։ Առտու կ'ելլես, պր, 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 մի քանի խօսք կ'ըսես, պէտք ըլլայ նէ Հայր մեր մըն ալ կ'ըսես, խաչ մըն ալ կը հանես, ասանկ մեծ, որ շուրջի դրացիները տեսնեն, որ օ, դուն շատ, շատ զօրաւոր քրիստոնեայ ես, օ, հալալ ըլլայ քեզի, այսինքն, մեծ խաչ մը կը հանես, սրբազաններէն աւելի մեծ։ Անոր մասին չեմ նայեր։ Մեղքը կ'ուզէ այդ բանը քու վրադ մնայ, որպէսզի քեզի ձգէ, որ դուն հաւատաս, որ դուն դեռ քրիստոնեայ ես։ Մինչ դուն գաղջ ես եւ ճիշդ ծայրը հասեր ես, չեմ գիտեր երբ կրնայ պատահիլ այդ գործողութիւնը, որ Յիսուս քեզ դուրս բերնէ, բերնէս դարձնելու վրայ եմ, կ'ըսէ։ Այսինքն հասած է այն տեղը, որ կրնայ ըլլալ, որ այդ մէկը շուտով իրականանայ։ Կ'ուզեմ այս մէկը ըսել։ Աշխարհ կը զգուշացնէ, աշխարհ կը վախնայ մեկուսութենէն, մեկուսանալէ, մինակութենէ։ Աստուած կ'ըսէ, իմ ներկայութեանս առջեւ, երբ մինակ ես, դուն առանձին չես։ Մինակ ես, բայց առանձին չես։ Ես քեզի հետ եմ։ Եւ եթէ քիչ առաջուան մեր պաշտած Աստուածը, որ քիչ առաջ երգեցինք, երկրպագեցինք Յիսուսի մասին, Յեշուայի մասին, եթէ անիկա քեզի հետ է, գիտէք, իր խօսքերէն մի քանի հատ յիշեցնեմ։ Որպէսզի իմ ուրախութիւնս ձեր մէջ ըլլայ, եւ ձեր ուրախութիւնը լման ըլլայ, կատարեալ ըլլայ։ Ուրիշ խօսք մը ըսեմ, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, ոչ թէ աս աշխարհին խաղաղութիւնը, իմ խաղաղութիւնս կու տամ ձեզի, որ աս աշխարհ չի կրնար տալ։ Ուրախութիւն, խաղաղութիւն, ուրախութիւն, հաճութիւն։ Իմ աղօթքս է, որ այս պահուն ամէն մէկդ կենաք եւ մտածէք, արդեօք ինծի համար քրիստոնէական կեանքս, որ կ'ապրիմ տարիներէ ի վեր, մէկ տարի, երկու տարի, հինգ տարի, 20 տարի, 30 տարի, արդեօք հասած է այն եզերքը, ուր սկսած է ձանձրացուցիչ դառնալ, զզուանք դառնալ։ Երկու տէրերու սպասարկութիւն կ'ընեմ, մամոնային կը սպասարկեմ եւ կ'ուզեմ Տէրոջմէն ալ երես չի դարձնել։ Մեղքին առիթ տամ եւ միեւնոյն ատեն եկեղեցի ալ գամ եւ փառաբանութիւնս ընեմ։ Իմ հայրս, գիտէք, աւետարանիչ էր։ Խօսք մը կայ, որ ամէն քարոզին մէջ գրեթէ կը կրկնէր, ականջներուս օղ եղած է։ Շատ պարզ բան է, բայց շատ տպաւորած է ինծի։ Կ'ըսէ, քրիստոնէական կեանքի համը իր ապրումին մէջն է։ Եթէ քրիստոնէական կեանքը, աստուածաշնչական կեանքը չապրիս, համ չես առներ։ Եւ անհամ կեանքը, անհամ ոեւէ մէկ բան չես ընդունիր։ Եկուր ճաշ մը քեզի հրամցնեմ անհամ, չես ուտեր։ Քրիստոնէութիւնը քեզի հրամցնեմ անհամ, չես առներ։ Համը անոր ապրումին մէջն է, անոր խօսքին ճշմարտութեան իրագործումն է կեանքիդ մէջ։ Երբ որ անիկա քու մէջդ է, ուր որ կ'երթաս, հետդ կ'երթայ։ Ինչ որ կը խօսիս, անոր մաղէն կ'անցնի եւ կ'երթայ։ Անոր խօսքին մէջ գիտէք ինչեր կայ։ Նայեցէք։ Խոստումներ կան, որ կ'իրականանայ։ Զօրութիւն կայ, որ կը գործէ, նշաններ եւ հրաշքներ եւ սքանչելիքներ կան, որոնք այսօր գործօն է քու եւ իմ կեանքիս մէջ։ Բժշկութիւններ կայ, խոստումներ կայ, որ երբ որ կ'աղօթես, բժշկութիւններ կ'ըլլայ։ Եւ ամէն տեսակ, ամէն տեսակ օրհնութիւններ, երկնաւոր օրհնութիւններ եւ երկրաւոր օրհնութիւններ, ամէն այս խօսքին մէջն է։ Մեր խնդիրներէն մէկը այն է, որ մենք կ'ելլենք առտու կը կարդանք, եթէ կը կարդանք։ Եւ տունը կը ձգենք եւ առանց Աստուծոյ խօսքին մեր առօրեային կ'երթանք։ Հետդ տար։ Չեմ ըսեր physically հետդ տար։ Խօսքը կեանքիդ մէջ հետդ տար։ Ինչ որ ընես, անոր մաղէն թող անցնի։ Ինչ որ պիտի խօսիս, անոր մաղէն թող անցնի։ Երբ որ այս խօսքին մէջէն կ'անցնի, there is a power in this word. Զօրութիւն կայ այս խօսքին մէջը։ Կը փոխէ շրջանակդ։ Շուրջիններդ կը փոխէ։ Մարդիկ կը ձանձրանան, կը զզուին իրենց կեանքէն, կը հասկնամ անիկա։ Բայց չեմ հասկնար, երբ որ հաւատացեալը կը ձանձրանայ եւ կը զզուի իր կեանքէն։ Չեմ հասկնար։ Աստուած ալ չուզեր հասկնալ անիկա, որովհետեւ ինքը քեզի տուած է ուրախութիւն իր երեսին առջեւ, հաճութիւն իր աջ կողմը։ Ամէն։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք, սիրելիներ։ Հալելույա, փառք քեզ, ով Տէր։ Thank you, Lord. Շնորհակալ ենք քեզ, ով Տէր։ Հալելույա, հալելույա, հալելույա։ Գիտես, երբ որ Տէրը կը խօսի, ամէն մէկս անձնապէս մեզ հետաքրքրող խօսքերը, մեզի խօսող խօսքերը կրնան մեզ փոխել, կրնան մեր կեանքերը վերանորոգել։ Չեմ գիտեր, եթէ այդ ձանձրացուցիչ, այդ յոգնեցուցիչ կեանքը քու առօրեադ դարձած է։ Այո, կու գաս եկեղեցի, այո, կը մասնակցիս Bible study-ին, բայց համ չի կայ կեանքիդ մէջ։ Ամէն օր նոյնութիւն, ամէն օր մոնոթոն կեանք, ձանձրացած ես, զզուած ես։ Տէրը քեզի նոր device պիտի չտայ, որպէսզի քեզի խաբէ, ինչպէս աս աշխարհը կու տայ։ Կամ քեզի նոր holiday մը պիտի չղրկէ, որպէսզի mood-դ փոխուի, եւ երբ որ վերադառնաս, ամէն ինչ նոյնը ըլլայ։ Կամ ալ նիւթական քեզի դրամ պիտի չտայ, որ սիրտդ աւելի անոր վրայ կապես եւ տեսնես, որ անոր մէջն ա չէ։ Տէրը քեզի շիտակ եւ ճշմարիտ լուծումը կու տայ։ Գիտե՞ս ինչ է իր լուծումը։ Իր երեսն է, իր ներկայութիւնն է։ Դուն իրեն պէտք ունիս։ Կեցիր իր ներկայութեան առջեւ, երեսին առջեւ ուրախութիւն կայ։ Երբ կ'ըսէ ուրախութիւն կայ, անոր դէմքը կը նայիս, Տէրը ժպտացող Աստուած է։ Տէրը երեսին վրայ ժպիտ եւ ուրախութիւն կայ, եւ այդ մէկը քեզի reflect կ'ըլլայ։ Հաճութիւն կայ իր աջ կողմը, որտեւ դուն աջակողմեաններուն պատկանող խմբակին մէջն ես։ Հաճութիւն, այսինքն բաւարարութիւն, կը կշտանաս, կը յագենաս, երբ ինչպէս ճաշ կ'ուտես, ջուր կը խմես, կը կշտանաս, կը յագենաս, full ես, ճիշտ այդ հաճութիւնը մշտատեւ կեանքիդ մէջ կայ։ Իր ներկայութիւնովը բաւարարուած ես, հաճութեան մէջ ես։ Ո Սուրբ Հոգի, կ'աղօթեմ այս առաւօտ, Տէր, այս խորհուրդը տարածէ սրտերուն մէջ, Տէր, եւ այս գործը սկսէ եղբայրներուս եւ քոյրերուս կեանքին մէջ։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ, ով Տէր։ Ոչ եւս, Տէր, այդ ձանձրացուցիչ կեանքին։ Տէր, մենք կ'ուզենք ամէն օր մեր կեանքին մէջ հրաշքներ եւ նորութիւններ խօսքիդ միջոցաւ։ Խօսքդ, Տէր, կը նորոգէ մեզի։ Խօսքդ մեր կեանքերը, մեր մտքերը կը նորոգէ, մեր վարմունքները կը նորոգէ, մեր դիտաւորութիւնները կը նորոգէ։ Նորոգէ, ով Տէր, իւրաքանչիւր եղբայրս եւ քոյրս, անոնց մտքին նորոգութիւնովը նորոգէ իրենց, Տէր, որպէսզի ճանչնան եւ գիտնան, թէ ինչ է քու կամքդ, ով Տէր, բարի, հաճելի եւ կատարեալ։ Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր, փառք ըլլայ։ Thank you, Lord Jesus. Շնորհակալ եմ քեզի, ով Տէր Յիսուս։ Հալելույա։ Յիսուսի անունով կ'աղօթեմ։ Ամէն։ Աստուծոյ ժողովուրդը կ'ըսէ, Նոր Կեանքը կ'ըսէ, ամէն, ամէն։ Բան մը առի՞նք այսօր, քոյրեր, եղբայրներ։ Հալելույա։ Եկէք ողջ փառքը Տէրոջը տանք։ Ողջ փառքը Տէրոջը տանք։ Ամէն։ Արժանի է ինքը։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։